လွင်ႈတႃႇတေၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ယၢပ်ႇၼႃႇ။ သိၵ်ႉၶႃႇလသုတ်ႈ။ ၽိၵ်ႉၶု ရႁၢၼ်းၶဝ်တင်းလၢႆ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မီးပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢဝ်ပွင်ႈမႆႉသၢင်း ဢၼ်မီးႁူးဝႆႉၼိုင်ႈႁူးသေ ထိုမ်ႈပွႆႇလူင်းၵႂႃႇ ၼႂ်းၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇၼၼ်ႉ။ မႆႉသၢင်းၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇလူမ်းတၢင်းၼိူဝ် ပတ်ႉထွင်ႈၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈ၊ လူမ်းတၢင်းတႂ်ႈ ပတ်ႉထွင်ႈမႃးတၢင်းၼိူဝ်၊ လူမ်းတၢင်းဢွၵ်ႇ ပတ်ႉထွင်ႈၵႂႃႇတၢင်းတူၵ်း၊ လူမ်းတၢင်းတူၵ်း ပတ်ႉထွင်ႈမႃးတၢင်းဢွၵ်ႇ၊ လူမ်းတၢင်းႁွင်ႇ ပတ်ႉထွင်ႈၵႂႃႇတၢင်းၸၢၼ်း၊ လူမ်းတၢင်းၸၢၼ်းသမ်ႉ ပတ်ႉထွင်ႈမႃးတၢင်းႁွင်ႇ ၼႆသေ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းလူမ်း ပတ်ႉထွင်ႈၵႂႃႇမႃးယူႇၸိူင်ႉၼၼ်။ ၼႂ်းၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးတဝ်ႇတႃမွတ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ၊ ႁိုင်ႁိုင်ၼၢၼ်းၼၢၼ်းပၢၵ်ႇပီ မၼ်းၸင်ႇၽုတ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၼိူဝ်ၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇလူင်ၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈသေ ၽိၵ်ႉၶု ရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ၊ လွင်ႈၼႆႉ သူၸဝ်ႈတေႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁိုဝ်၊ ၸွင်ႇတေပဵၼ်လႆႈငၢႆႈငၢႆႈႁိုဝ်ၼေႃႈ ဝႃႈ တဝ်ႇတႃမွတ်ႇၼၼ်ႉ တေၽုတ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၺႃးသႂ်ႇႁူးမႆႉသၢင်း ဢၼ်လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းလူမ်း ပတ်ႉထွင်ႈသႂ်ႇ ၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃးယူႇတႃႇသေႇၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၽိၵ်ႉၶု ရႁၢၼ်းၶဝ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇတွပ်ႇဝႃႈ လွင်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈငၢႆႈငၢႆႈတီႈၶႃႈ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တဝ်ႇတႃမွတ်ႇၼၼ်ႉ ႁိုင်ႁိုင်ၼၢၼ်းၼၢၼ်းပၢၵ်ႇပီ မၼ်းၸင်ႇၽုတ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵူၺ်း။ တႃႇတေႁႂ်ႈမၼ်းၽုတ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၺႃးသႂ်ႇႁူးမႆႉသၢင်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈငၢႆႈငၢႆႈတီႈၶႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်း။ ၽိၵ်ႉၶု ရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ၊ တေႃႈၼင်ႇၼၼ်မိူၼ်ၵၼ် တႃႇတေလႆႈမႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇတဝ်ႇတႃမွတ်ႇ တေၽုတ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၺႃးသႂ်ႇႁူးမႆႉသၢင်း ဢၼ်လွင်ႈၵႂႃႇမႃးယူႇ ၼႂ်းၼမ်ႉမႁႃႇသမုတ်ႉတရႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သမ်ႉထႅင်ႈပိူင်ၼိုင်ႈ ၼင်ႇဢၼ်တႃႇတေႁႂ်ႈမီး ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃႇၶိုၼ်ႈမႃး ၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵလူင်ၼႆႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇၼႃႇမိူၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သမ်ႉထႅင်ႈပိူင်ၼိုင်ႈ ၼင်ႇဢၼ်တႃႇတေႁႂ်ႈ ထမ်းတြႃးဝိၼႄး ဢၼ်ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈသင်ႇသွၼ်ႁေႃးဝႆႉၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးႁိူဝ်ႈႁိူင်းပိူင်းသႂ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵၼၼ်ႉၵေႃႈ ယၢပ်ႇၼႃႇမိူၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၽိၵ်ႉၶု ရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ၊ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၵေႃႈ ႁူႉလႆႈၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းႁႃးလႆႈၵိူတ်ႇပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ။ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈပေႃႇမီးမႃးယဝ်ႉ။ ထမ်းတြႃးဝိၼႄး ဢၼ်ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လႆႈသင်ႇသွၼ်ႁေႃးဝႆႉပၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁိူဝ်ႈႁိူင်းပိူင်းသႂ်ဝႆႉယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် သူၸဝ်ႈႁဝ်းႁႃး ထုၵ်ႇလီႁူႉဝႃႈ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတုၵ်ႉၶၼႆႉ ပေႃႇပဵၼ်မႃးလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ တုၵ်ႉၶၼႆႉ မွတ်ႇပႅတ်ႈၵႂႃႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ သဵၼ်ႈတၢင်းတႃႇၵျၢင်ႉၵမ် တႃႇတေမွတ်ႇပႅတ်ႈတုၵ်ႉၶၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈၼၼ် ၸိူဝ်းႁဝ်းႁႃး ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီယူႇမဝ်းမၢင် လူင်တူဝ်လိုမ်းၶိင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သိၵ်ႉၶႃႇလသုတ်ႈ၊ ငဝ်ႈတိုၼ်းပိတၵၢတ်ႈ ၽၢႆႇထႆး သၽၢပ်ႈလူင်၊ ပပ်ႉထီႉ 19 ၼႃႈလိၵ်ႈ 447၊ ၶေႃႈထီႉ 1743၊ သုတ်းယဝ်ႉ။